хаддаза леррина, кӀадвалар, малвалар доцуш, Ӏаба а ца Ӏебаш, юха а ца волуш, хьераваьлла стаг санна Ӏамал еш хила везаш ву мархий баттахь бусалба стаг, хьераваьлла стаг санна, Ӏаба а ца Ӏебаш цунах. ХӀара буьйса дӀайолуш ю хаза бохуш, сагатта хила везаш ву. ХӀара буьйса ма яхъели бохуш хила везаш вац хьо. Пхьуьйра ламаз дина, терахь ша дина, дӀахӀотта везаш ву мелла а сиха. Пхьуьйра ламаз дина, терахь дина девллий-довлалций, хьан чай мала, ца мала, хьан марха даьхча ахьа меллаг а сов долуш тоьаш ду хьуна. Юха тӀаккха Ӏуьйкъана юург а сов йолуш тоьаш ю, мархий бутт яа ца юу бутт ма бай. ТӀаккха хьо пхьуьйра ламаз дина ваьллий-валлалций, дӀахӀоттина тахьажуд чу, хьан Ӏуьйра ламаз хан хиллалц лаьтташ, и хан кӀезиг ю хьуна. ХӀунда аьлча ахьа яьккхина йолу цхьайтта бутт хан, хӀинца ахьа хӀокху мархий баттахь чохь нагахь санна Ӏамал ца яхьана гуттара а эшна шера ву, пайхамар ма аьлла, Делан салам хуьлийла цунна, хӀокху мархий баттахь шен Дала геч ца динарг. ТӀаккха хьайна Дала гечдийр ду я хьайх Дала къинхетам бийр бу аьлла хьуна дага ма дан, хьо хӀокху мархий баттахь хаддаза Ӏамал еш ша воцуш. ХӀун динчунна гечдеш ду? ХӀокху мархий батте ваьлла гечдеш дац хьуна. Мархий батте мел ваьлла гечдеш ма ду, хӀокху мархий батте керста нах а бу аьлла. Ва мархий батте ваьлла Дала гечдеш дац хьуна. Ва мархий баттана ахьа лерам бахьий бен. ХӀара Дала ша хьуна ваийтина волу хьаша вуй, ахьа иза лаца вуьйш кепара тӀелацахьий бен. Муха тӀелаца вуьйш ву иза? ХӀун ду дан дийш дерг? ХӀунда белла бу Дала мархий бутт, бахьана хӀун ду цунна аьлча, «لعلكم تتقون», шу Делах кхерийтархьама. Ткъа Делах кхерар хьан меттахдала йиш а яц, ахьа хаддаза Ӏамалца хьайн дахар дӀадахьий бен. Ахьа хаддаза Ӏамал йичий бен. И марха кхабаре терра, оцу хьайн маттига, лергашка, бӀаьргашка ахьа хьайн марха кхобуьйтуш. ТӀаккха оцу кепара ахьа сагӀа далар, вистхуьлучунна кӀеда-мерза вистхилар, деца-ненаца дика хилар, лулахошца, гергарчаьрца ерриг юкъаметтиг ахьа хаза лелаярций бен. ТӀаккха буьйсанашкахь ламазаш деш, дийнахь долу парз ламазаш дуьйцуш дац вай, ши-ши хен тӀаьхьа хьала суннаташ цхьана маьждиге Ӏаш лардам дуьйцуш дац вай, кхидолу буьйсанна ахь деш долу суннат ламазашкахь ахьа буьйсанаш денъярций бен, хаддаза Къуръан дийшарций бен, юй Къуръан чекхдахарций бен, иштта бен, хьан Делах кхерар бохуш дерг меттахдала йиш ма яц. Мархий бутт тӀебале хьалха хьо хилларг мархий баттахь хьан валахь, хьуна ирча кхаъ бу. И хӀун кхаъ бу? Иза пайхамар Дела, Жибраил малик, Делан салам хуьлийла цунна, пайхамар тӀе а деана, гена волийла иза, гуттар а гена волийла. Декъаза волийла иза. Амин алал, Мухьаммад. Амин элира, Делан салам хуьлийла цунна. Маликаший эла тӀе а деана, Жибраил малик, пайхамар, Делан салам хуьлийла цунна. ХӀо мархий баттенга а ваьлла, хӀо мархий баттахь Дала шен геч ца динарг, цкъа гечдина доцург ву иза вуьшта аьлча. ХӀо мархий баттахь Дала шен геч ца динарг декъаза волийла иза. ХӀаллакьхуьлийла иза. Амин аьлла Жибраил малик пайхамарга, Делан салам хуьлийла цунна. Адамийн элочу пайхамара амин элира. Шаьш шен доӀа цкъа жоп луш юхатухуш доцу шиъ ду вовшахкхеттарг. Жибраил маликкий, Мухьаммадий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара шен доӀа дина, Жибраил малик доӀа деш, пайхамар амин а олуш. ХӀун ду динарг? ХӀокху мархий баттахь Дала шен геч ца динарг декъаза волийла иза. Жоьжахати чохь гуттар а кӀорга чу гӀойла иза. Генна дӀаволийла иза. Вайх гена волийла иза. Амин аьлла пайхамар, Делан салам хуьлийла цунна. ТӀаккха иза, хӀара мархий бутт тӀебар, я хьуна кхаъ бу, я хьуна боккха бохам бу, боккха эшам бу. ХӀара мархий бутт тӀебале велла-веллера хьо, хӀо баттахь хьуна Дала геч ца дахь. ХӀара мархий бутт тӀебале хьо веллехьара, атта дара хьуна, и гӀоле дара хьуна Далла гергахьа, хӀо мархий баттахь лерам дина хьан ца бахь. Иза декъаза ду пайхамар кхайкхам, Делан салам. ХӀара мархий баттана диканах ваьлларг, иза дерриг а диканах Дала юьхкинарг бен вац. Пайхамар билгалдина иза, Делан салам. Мархий баттана диканах ваьлларг, ва мархий баттана лайлат къадар буьйсанах ваьлларг, ва мархий баттана хӀоккхул еза Ӏамалшах, хӀоккхул деза Делан совгӀатшах ваьлларг, فقد حرم, иза дерриг а диканах ваьлларг ву иза. Цхьа а дикане Дала кхочур вацара аьлла юьхкинарг бен хӀокху мархий баттана диканах вер волуш вац, пайхамар, Делан салам. ТӀаккха мархий баттахь дан дезаш дерг, иза вайна йойуш ю Ӏамалш гича дойла вай. И къахьега Аллахь вайна хьуьнар лойла, тӀаккха вай мел лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла.